Jòdi lendi 10 jwiyé, on bèl bonjou pou tout moun. Lèson 3 la, pwisans a Jézi lévé jis an syèl-la. Nou ja vwè lapriyè é jan kè nou ka di mèsi. É jòdi-la nou kay vwè on vi ki klè é ki savan kè Sentèspri-la ka bay. Wi, on vi ki klè é ki savan kè Sentèspri-la ka bay. Konyéla nou kay bay adan lapriyè-la. Papa, édé nou vwè klè adan lèson a jòdi-la. Ou pa bizwen lèd pou kléré nou, paskè ou sé limyè. É pawòl a-w bèl pou fè on bèlté adan vi an nou. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Mwen pa ka rèsté dè rann gras pou zòt. An ka palé dè zòt adan sé lapriyè an mwen la, pou kè Bondyé-la a Sényè Jézi Kris an nou, Papa-la adan tout glwa a-y, kè i ba zòt on lèspri a sajès é a révélasyon, ki ké fè kè zòt ké konnèt li. Sé sa Pòl ka di adan Éfézyen 1 vèsé 16 é 17 la. Lè ou vwè kè i ka èspliké sé lapriyè a-y la, Pòl ka témwanyé d'on biten kè i pé pa pa mandé, kè i ka dépozé douvan twòn a Bondyé. É i ja fè nou rimaké sa. Wi, i ja di nou kè Sentèspri-la i ka pran plas a-y adan lavi a sé moun-la ki ka kwè la, lè ou vwè kè yo konvèti yo. Sonjé, é zòt pé gadé, sa té adan Éfézyen 1 vèsé 13 é 14. É konyéla, Pòl ka priyé pou ankò on bénédiksyon a Lèspri-la. Poukisa? Pou kè yo risivwa sa ki nésésè. É sa ki nésésè lasa, sé on vi ki klè é ki savan, èspirityèlman, fokalizé si on pli gran konprinèt a Jézi, adan konnèt li. Éfézyen 1 vèsé 17. Pòl ka priyé pou kè Sentèspri-la ba séla ki ka kwè la on vi ki klè é ki savan, é sa sé si twa tèm. A ki sé tèm-lasa? Zòt pé li Éfézyen 1 vèsé 17 a 19 pou sa. Sé on pasaj kè nou li, piskè nou li vèsé 15 jis vèsé 23 la. Lè ou vwè kè Pòl, ben, ka priyé pou on vizyon a èspérans-la kè i hélé yo, Éfézyen 1 vèsé 18, i ka priyé pou kè sé yo tini konsyans a sé aksyon-la kè Bondyé fè adan pasé-la, é sa pou sali a yo, Éfézyen 1 vèsé 3 jis vèsé 9, é vèsé 11 jis vèsé 13. Mé i ka priyé osi pou kè yo tini konsyans dè divini-la adan glwa-la ki ja paré pou yo, Éfézyen 1 vèsé 10 é vèsé 14 la. Sonjé, Éfézyen 1 vèsé 3 a 9 la. Lè ou vwè sé glwa pou Bondyé-la, glwa pou Papa-la, glwa pou Sényè-la, Sényè Jézi Kris la, ki béni nou dè tout sòt dè bénédiksyon èspirityèl adan sé koté sélès la an Kris. Zòt ka sonjé? É avan kè latè-la fèt, i chwazi nou pou kè nou twouvé nou sen, é kè doubout douvan a-y, i pé ké tini ayen a di dè nou. Sé lanmou kè i tini, lanmou konsa ki fè i prédèstiné nou a twouvé nou dé pitit kè Jézi ka adopté. Adan tout bon kyè a-y, sé sa-w kè i té vé. É konsa nou ké pé sélébré glwa a gras a-y. Paskè pou gras i ka grasyé nou menm. Adan Jézi Kris la kè i sé byennémé a-y la, wi, i ka konblé nou, konblé nou épi gras. Sé pa san a-y kè nou twouvé nou rachté, sé pa san a-y kè nou twouvé nou padonné dè fòt kè nou fè, é tousa dapré richès a gras a-y. I ban nou plen, i ban nou plen adan tout sajès é entélijans, é i fè nou konnèt mistè a volonté a-y, dapré bon pwojè-la kè i fè an Jézi Kris. Zò ka sonjé sa? Wi, sé té sa-w. É sé toujou sa. É zò ka sonjé vèsé 11 la jis vèsé 13 la, ka i té ka di? Wi, i pran nou pou érityé a-y. Tousa adan plan a-y, sa té ja prévwa. Paskè i pé fè tout dapré sé désizyon a volonté a-y. É nou, nou ki la pou sélébré glwa a-y, pou nou ki an avans nou èspéré adan Mési-la. É sé adan-y kè zòt osi zòt tann pawòl a vérité la, lévanjil-la ki ka sové. Sé adan-y kè zòt kwè, é kè nou twouvé nou maké dè tanpon a Sentèspri-la kè i té pwomèt. Lè ou vwè kè Pòl ka priyé pou on vizyon a sé richès a glwa-la a éritaj a-y adan sé sen-la, pasaj ki ka twouvé adan Éfézyen 1 vèsé 18, i ka sonjé lidé vétéwotèstamantè-la a sé kwayan-la kon éritaj a Bondyé. Détéwonòm 9 vèsé 29, osi 32 vèsé 9, mé osi Zakari 2 vèsé 12, é osi Éfézyen 1 vèsé 11. Pòl vé kè yo sav sa, kè non sèlman yo tini on éritaj ki ka vini dè Bondyé, mé kè yo sé éritaj a Bondyé, é i vé kè yo konprann valè-la kè yo tini la douvan zyé a Bondyé. Alòs, lè ou vwè kè Pòl ka priyé pou on vi ki klè é ki savan si grandè-la ki ka débòdé la dè pwisans a-y pou nou ki ka kwè, i ka vwè adan lèspri a-y Sentèspri-la ki ka pòté ban nou on konprinèt nèf dè manman manman pwisans a Bondyé, é ki ka konkrétizé adan lavi a yo. Adan tout sé lapriyè-la, Pòl véyé kè sé moun-la, kè sé yo menm ki fè èkspéryans-la, wi, kè yo fè èkspéryans-la dè yo menm, dè sè kè yo risivwè an Jézi. Alòs, mézanmi, ki mannyè pou nou konnèt sa myé ankò? Grandè-la ki ka débòdé la dè pwisans a-y pou nou ki ka kwè. Adan lavi a touléjou an nou, kijan sa ka fèt? Kijan kè nou ka viv sa? Mé wi, mézanmi, konnèt Jézi a pa ti afè, han sa. Fò nou adan sa chak jou. Fò nou chèché a konnèt li chak jou. Nou ka bout pon sa pou lèson-la, nou ka priyé Papa. Papa, wi, an mandé-w pou kè sa klè adan lèspri an nou, é an ka kwè kè sa klè pou nou. É ou ké kontinyé kléré séla ki pa ka kwè la, ki pò'ò ka vwè sa klè. Lèspri a-w a pa jis on klendendeng ki ka kléré on fwa konsa. Papa, mèsi anpil paskè adan lagè a limyè-lasa kont nwasè-la, nou pé konté si limyè a-w. É asiré pa pétèt, limyè a-w la ja gannyé. I gannyé si kwa-la. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé an non a Gason a-w. Sé sa menm.